Mienh muoz doic. Ih hnoi taux naaiv oc se tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Liuz, mbuo jangx jienv ndau wuov mv deix ih hnoi se ndau wuov ga'nyiec butv biangh, mbuo butv haa. Jangx butv biangh, mbuo baamh mienh butv haa. Liuz nor yie mbuo sieqv dorn ninh ngoic buang nzuih nor, ninh mv oix bun haaix dauh butv. Liuz nor ninh yaac mv daaih, yie butv nyei mv baac yie mv bun mbuo haaix dauh oc, butv yie ganh hnangv. Liuz nor hnangv haaix yaac baac se laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov ih hnoi taux naaiv mienh muoz doic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Bun mbuo yaac mv dungx butv haa butv baengc oc. Deix ih hnoi se maaih camv nyei butv baengc mienh. Hnangv haaix yaac baac, mbuo buatc mv deix mbuo gorngv taux siang-ziangh maengc yiem Yesu Giduc gu'nyuoz. Liuz nor mbuo buatc dongh mv deix waac nor bun mbuo mienh muoz doic jangx duqv yietc nyungc. Zinh ndaangc maaih dauh ndiangx-zaangc, maaih dauh ndiangx-zaangc ninh zoux norm fangx daaih nzueic nyei oc, zoux daaih hnangv mbuo mienh nor. Ninh diu norm ndiangx-fangx naaiv zoux daaih nzueic haic, diu ziangx benx yietc laanh mienh naaic nzueic nyei liuz, ninh an jienv nzaangc naaic jauv-hlen bun jiex jauv nyei mienh mangc gorngv, mv norm fangx naaiv yie nyei buoz-dauh caux yie nyei cong-mengh, aav yie zoux duqv ndongc naaiv nzueic aqv. Mbuo buatc caa zuqc haaix nyungc, haaix norm dorngx nor tov mbuo fiev nzaangc an jienv naaiv nor yie aengx zorc norm fangx bun ninh gauh nzueic deix. Liuz nor, maaih dauh engineer nyei janx, dauh janx nor taux wuov fiev jienv nzaangc mbuox ninh, meih norm fangx naaiv longx haic, nzueic dingc aqv, mv baac caa zuqc yietc nyungc. Haaix nyungc yie mv mbuox meih, mv baac se gorngv meih oix hiuv nor lorh nor, gengh oix hiuv yie daaih maanc mbuox meih. Ninh fiev jienv ninh ti yux lo haaix, ninh date of birth lo haaix, telephone number fiev nzoih nzengc. Liuz nor maaih norm hnoi nor, mv dauh lov, dauh ndiangx-zaangc daaih lov ninh gengh hnamv taux yie, naaiv yie hnamv nor gengh nzueic haic, mv norm fangx mv baac haiz mv dauh mienh an jienv ninh, an jienv mv deix nzaangc naaiv gorngv taux gorngv caa yietc nyungc naaiv gengh caa haaix nyungc ni, yie mv baac oix hiuv nyei. Mangc gaax yie naaic liuz ninh se gorngv nqa'haav hingv gorngv caa haaix nyungc yie zoux bun ninh aengx gauh nzueic deix nyungc. Liuz nor ninh lorz ziangh hoc meih buangh dauh ndiangx-zaangc nyei ziangh hoc, ninh gorngv taux, dauh ndiangx-zaangc gorngv taux, meih buatc nyei fangx naaic zoux daaih hnangv nor naaic, meih buatc, meih gorngv caa wuov caa zuqc haaix nyungc, yie oix hiuv nyei, yie oix zoux hnangv meih gorngv nor. Ninh gorngv, meih norm fangx naaiv nzueic nzengc, everything longx nzengc, mv baac caa zuqc maaih maengc nyungc, maaih maengc ziangh. Fangx nyungc-nyungc se gorngv hnangv mbuo baamh mienh maaih maengc aqv, ndongc meih norm fangx naaiv jienv se nzueic dingc mv baac laaix caa zuqc yietc nyungc weic mv maaih maengc ziangh norm ndiangx-fangx naaiv nyungc. Hnangv nor mbuo buatc baamh mienh naaic, ninh mbuo zoux ziex nyungc fangx oc, naetv ninh mbuo nyei temple fai naetv haaix naaic, zoux daaih nzueic gorngv ninh mbuo fangx naaic, ninh mbuo nyei Tin-Hungh fai ninh mbuo nyei patv jauc fai haaix nyungc naaic, ninh bouh daaih don haaix an jienv wuov hnangv. Maaih maengc ninh mv haih mingh haaix. Liuz hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh nyei maengc, mbuo mouz dauh mienh naaic, mbuo maaih nyei maengc naaiv, gunv meih ziangh duqv nzueic deix, ziangh maiv nzueic deix, mv baac mbuo maaih maengc nyei. Naaiv mbuo benx maaih jaax-zinh. Naaiv se gorngv taux mbuo mouz dauh baamh mienh yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo maaih maengc. Mienh buatc mbuo mv nzueic, mv hnangv norm ndiangx-fangx nzueic, mv baac mbuo maaih maengc, funx daaih mbuo gauh nzueic norm ndiangx-fangx oc. Tin-Hungh nanv mbuo aengx biomv ziangh maengc nyei qiex bieqc yiem mbuo nyei maengc daaih. Mbuo nzueic nyei fangx yiem mbuo mienh muoz-doic naaiv longx haic. Mbuo gorngv taux mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc ndorpc, maaih ziangh hoc kuei, maaih ziangh hoc kouv, maaih ziex nyungc haih daaih buangh zuqc mbuo, mv baac mbuo zuqc maaih maengc nyei. Mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc bun mbuo maaih qangx, bun mbuo maaih qangx hoqc hiuv duqv taux gorngv hnangv nor mbuo nyei maengc naaiv. Yangh yie cuotv seix daaih taux ih zanc maaih, mbuo zuqc saauv taux mbuo nyei maengc. Maaih mbu'ziex nzunc yie ndortv, maaih mbu'ziex nzunc yie kuei, maaih mbu'ziex nzunc yie zuqc benx mienh mangc zanc. Maaih mbu'ziex nzunc yie zuqc kouv, yie butv mbu'ziex norm baengc yiem zinh ndaangc daaih taux ih zanc. Mbuo haih saauv nyei, mbuo haih saauv, mbuo haih jangx duqv. Liuz weic zuqc bun mbuo maaih qangx zoix yungz jiex mbuo nyei siang-ziangh maengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo maaih maengc ziangh jienv ziangh hoc bun mbuo maaih qangx saauv taux, maaih qangx hoqc taux, maaih qangx hiuv taux, maaih qangx goiv hnyouv daaih, za'gengh duqv lingh wuonh nyei ziangh maengc wuov nyungc. Naaiv nor benx jaaix hnangv nor se gorngv mbuo nyei siang-ziangh maengc yiem Ziouv Yesu Giduc gu'nyuoz. Mbuo baamh jiex mienh mv maaih Giduc norm ziangh maengc. Mv maaih Giduc nyei ziangh maengc, mv zeiz gorngv mbuo daic nor lingh wuonh daic, maiv daic nor lingh wuonh ziangh kouv nyei, mv baac maiv maaih Giduc norm ziangh maengc naaiv. Hnangv mbuo yietc diuh ndiangx naaic, jangx zuqc ba'hoi gaatv gorngv jiex, yietc diuh ndiangx naaic mbuo zorqv buatc maaih biangh nzueic nyei, mbuo gaatv daaih nyei ziangh hoc mbuo an jienv nor gorngv zorqv wuom fuqv jienv, hnoi-hnoi nzueic nyei. Mv baac mv diuh ndiangx nyei biangh naaiv, hnoi-hnoi mbuo gaatv yangh wuov ndiangx, zien ndiangx ndutv mingh hnoi ninh daic mi'aqv. Ninh daic mi'aqv, mv baac corc se nziangh jienv nzueic nyei oc. Maaih biangh corc maaih biangh hnangv loz, mv baac ninh daic mi'aqv. An jienv mv gunv meih fuqv wuom haaix, fuqv jienv wuom wuov zanc se nzueic wuov zanc, mv baac dih hnoi maaih ziouc lauh, lauh deix ninh daaih daic mi'aqv. Mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc hnangv nor, se gorngv mbuo mv maaih Giduc, mv maaih Yesu yiem mbuo nyei siang-ziangh maengc mbuo hnangv nor, mienh muoz-doic mv deix jauv jienv nyei bun taux mbuo Yesu mienh hoqc hiuv taux, mbuo a'hneiv taux mbuo nyei siang-ziangh maengc, mbuo maiv hnangv ndiangx-fangx nor nzueic, mv baac mbuo maaih ziangh maengc yiem mbuo naaiv, naaiv longx haic nyungc. Mbuo mangc Bide Sou wuov zanc, Bide fiev fienx bun taux I^saa^laa^en Janx ninh gorngv taux mbuo nyei ziangh maengc naaiv oix zuqc ganh yungz jiex lingh wuonh nyei siang-maengc. Aeqv, mbuo nyei buonv-sin nyei ziangh maengc mbuo yiem mbuo domh mienh yungz daaih. Liuz nor mbuo lingh wuonh mbuo yaac zuqc yungz yiem Tin-Hungh cuotv daaih. Hnangv nor naaiv jienv taux bun taux mbuo mouz dauh mienh, mbuo benx Yesu mienh nyei, mv baac se gorngv mbuo ziangh maengc maiv duqv yungz jiex, mbuo maiv gaengh duqv Yesu nyei ziangh maengc yiem mbuo hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic. Liuz mbuo mv zeiz gorngv hnangv haaix nor, mv baac mbuo mangc Ging-Sou gorngv se gauh mengh deix bun taux mbuo yiem Da'yietv Bide Sou. Mbuo buatc ninh gorngv taux mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei, oc, ninh gorngv ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh, ninh za'gengh korv-lienh mbuo. Ninh gorngv Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih bun mbuo kaux ninh nyei, kaux ninh aengx siang-yungz jiex. Ninh gorngv ziouc duqv yietc liuz, maiv maaih lamh hnamv, ziouc maaih lamh hnamv dorngx. Ninh gorngv hnangv naaic mbuo ziouc haih siouc, maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc. Ninh gorngv dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc. Liuz, ninh gorngv weic meih mbuo sienx meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv zuov taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei njoux en cuotv daaih. Orv, mbuo buatc duqv mengh ninh gorngv mbuo Yesu mienh naaiv, mbuo yiem zinh ndaangc mbuo yungz nyei wuov deix, mbuo nyei domh mienh yungz mbuo cuotv daaih naaiv, benx laanh mienh hnangv nor, haih mingh mingh daaih daaih. Mv baac ninh gorngv taux yiem naaiv, ninh gorngv mbuo hnangv haaix nor, ninh gorngv mbuo zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Tin-Hungh, mbuo nyei Giduc Yesu Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh bun Giduc nangh daaih yaac korv-lienh taux mbuo yietc zungv Yesu nyei mienh. Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mbuo mienh muoz-doic. Maaih deix ziangh hoc mbuo ganh yaac mv hiuv duqv korv-lienh mbuo hnangv, gorngv camv nzunc nyei orqc, jiex daaih. Maaih deix ziangh hoc mbuo ganh mv hiuv duqv korv-lienh mbuo ganh. Liuz, mv baac mv gunv mbuo hiuv duqv korv-lienh mbuo ganh nor fai mv hiuv duqv korv-lienh mbuo ganh, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv korv-lienh mbuo, mouz dauh Yesu mienh. Hnangv nor, ninh se daaih gorngv bun mbuo siang-yungz jiex. Ninh gorngv siang-yungz jiex nyei Yesu mienh ziouc duqv siang-ziangh maengc. Mbuo duqv siang-ziangh maengc, mv zeiz mbuo nyei loz ziangh maengc dongh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx ziangh jienv mingh mingh daaih daaih naaiv. Norm ziangh maengc se loz ziangh maengc. Mv baac mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh cingx daaih yungz mbuo, domh mienh yungz mbuo, Tin-Hungh yungz mbuo. Se gorngv mbuo sienx Yesu naaiv, mbuo daaih hnangv nor zipv nzuih, laengz jienv Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv ganh siang-yungz jiex, mbuo maiv haih duqv benx Ziouv Yesu Giduc nyei ziangh maengc yiem mbuo ziangh nyei ziangh hoc aqv. Hnangv nor se mbuo jienv nyei mbuo mouz dauh haih benx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo zuqc jiex wuom nyei leiz, mbuo ganh siang-yungz jiex. Naaiv ninh mv gorngv taux jiex wuom nyei leiz, mv baac mbuo zuqc maaih hnyouv jiex wuom nyei leiz, ganh yungz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien cuotv daaih, naaiv duqv lingh wuonh nyei ziangh maengc. Mbuo baamh mienh ih zanc naaiv mbuo mouz dauh maaih nyei orqc ziangh maengc, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo mingh mingh daaih daaih mbuo maaih mbuo nyei ziangh maengc. Mv baac naaiv mbuo corc se mv gaengh duqv zoix yungz jiex wuov kang. Lingh wuonh nyei ziangh maengc mbuo mv gaengh duqv. Ih hnoi se gorngv mbuo haaix dauh gorngv, yie qiemx zuqc lingh wuonh nyei siang-ziangh maengc, yie oix yungz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien cuotv daaih, yie oix benx zien Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maaih ziangh hoc bun mbuo goiv hnyouv, maaih ziangh hoc bun mbuo siang-yungz jiex. Ninh gorngv siang-yungz jiex nyei maengc maiv huv, maiv zuqc mietc nyei maengc. Ninh gorngv siang-ziangh maengc naaiv maiv haih huv, maiv haih mietc. Mbuo loz-maengc naaiv haih huv nyei, mienh muoz-doic. Mbuo loz-maengc manc-manc, mbuo mouz dauh hnangv hnoi yie mbuo biopv yie mbuo jaa-maac Yienc Zoih nyei sou wuov. Yie gorngv taux maaih dauh mienh taux yie, haaix dauh yie mv gorngv, yiem yie nyei ga'hlen yie gorngv mbuox ninh, ih zanc mbuo mangc haaix, mbuo mangc, maaih deix mbuo mangc mv dauh, mangc dauh mangc mv norm zouv-baaih naaiv, mv dauh orqc heuc nyungc, orqc norm zouv-baaih nor, dauh heuc nyungc, mv norm zouv-baaih ih zanc naaiv Yienc Zoih. Aeqv, mbuo zuqc hnamv taux mbuo ganh mangc gaax mbuo nyei maengc naaiv. Hnangv hnoi mbuo nyei zouv-baaih an jienv gorx yunh ciang yie naaiv fai? Mbuo mv mangc haaix, mv baac mbuo mangc taux norm fangx naaiv. Mbuo mouz dauh mienh mbuo mangc norm fangx yie naaiv, ih zanc naaiv mbuo dongh norm hnyangx-jeiv, gorngv mbuo ninh dongh norm hnyangx-jeiv naaiv mbuo horpc zuqc mangc norm fangx aqv. Meih yaac yiem naaiv, yie yaac yiem naaiv, mbuo mouz dauh buangh naaiv mv deix jauv mbuo mv haih pioux, mv ndutv hnangv nor. Hnangv mbuo lorz nyei se dongh naaiv aqv, mienh muoz doic. Mbuo lorz nyei yiem naaiv seix zaangc mbuo se bangc kaux naaiv. Mbuo haih duqv, mbuo qiemx zuqc nyei zoux dongh naaiv. Fu'jueiv taux domh mienh, domh mienh yungz duqv fu'jueiv cuotv daaih bun mbuo yiem naaiv ndorm zinh nziouv hmuangx mingh mingh daaih daaih lorz nyanc lorz hopv naaiv domh mienh yungz mbuo. Liuz mbuo corc se, se gorngv mbuo mv gaengh duqv Tin-Hungh yungz mbuo, mbuo nyei lingh wuonh mv gaengh duqv yungz jiex, mbuo maaih qangx nyei, mienh muoz doic. Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx, longc Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo lorz buatc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh yungz jiex mbuo nyei, bun mbuo duqv siang-ziangh maengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yiem naaiv ninh gorngv taux loz-maengc maaih norm hnoi orqc zuqc huv, zuqc mietc. Mbuo nyei mouz dauh naaiv, ih zanc naaiv mbuo naaic ziangh duqv ndongc naaic nzueic orqc, mbuo jiu-baang doic mv maaih haaix dauh mangc. Yiem naaiv gu'nyuoz jiu-baang doic naaiv, ndongc naaiv camv mouz dauh ziangh duqv nzueic, yie ganh yaac nzueic, mv baac yie ganh nyungc deix nzueic. Mv baac maaih norm hnoi, dongh wuov mv baac nzueic norm fangx taux daaih yiem jienv mbuo aqv. Wuov norm hnoi mbuo hnangv haaix nor hnamv? Yie buatc maaih ziex dauh mienh naaic, mbuo buatc gox deix ziouc mbuo buatc ninh mv nzueic, mv baac mbuo mv zeiz gorngv mangc taux ninh gox norm fangx mv nzueic, mv baac mbuo zuqc jangx taux zinh ndaangc ninh lunx norm fangx nzueic. Hnangv nor mbuo mienh muoz doic hnangv naaiv, yie gorngv taux yie ganh ih zanc mv nzueic bun mbuo mienh muoz doic aqc duqv mangc nyei, mv baac mbuo mv duqv mangc yie ih zanc norm fangx, mbuo mangc taux zinh ndaangc. Yie nyei fangx naaiv, yie gengh maaih norm fangx, maaih norm fangx gengh nzueic haic. An jienv Facebook yie siev maiv duqv guangc. An jienv haaix zanc yaac haiz a'hneiv taux yie norm fangx weic zuqc nzueic, wuov zanc nyei fangx nzueic haic. Liuz maaih mienh mangc taux norm fangx nor zuov, gengh se meih gengh zinh nzueic, duqv ndongc naaic nzueic oc. Zeiz nyei, yie daaih ndongc naaiv nzueic. Ih zanc daaih ndongc naaiv, yie mv hiuv lorqc, ih zanc mv hiuv ndongc naaiv, maiv maaih lengh go naaiv nyungc. Hnangv ih zanc nor mbuo buatc maaih deix mbuo gox daaih naaiv, mienh mangc buatc mbuo nyei fangx mv nzueic aqv. Mienh aqc duqv mangc, aqc duqv jiex ndau jauv-hlen hnangv ba'hnoi gorngv nor. Maaih deix mienh yie buatc mbuo mienh zungv haeqv zuqc deix mienh mi'aqv oc. Se gorngv maiv lungh maiv njang ndongc haaix nor gengh haeqv mienh nyei, hnangv yie naaiv gox deix naaiv. Mv baac mbuo mienh muoz doic, mbuo yiem Tin-Hungh yungz cuotv daaih naaiv, maiv zuqc maanc norm fangx aqv, dongh haih huv, haih a'mangc, haih maiv nzueic norm fangx, mbuo maiv maaih ziangh hoc buangh norm fangx aqv. Mbuo yietc liuz benx hnangv dongh wuov yietc nyungc hnangv, yietc liuz siang yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv maaih loz, mv baac mbuo nor buonv sin norm fangx maaih mv nzueic nyei, mienh muoz doic. Hnangv nor se yie jangx zuqc maaih dauh janx, hnangv yie gorngv nzunc mi'aqv, maaih dauh janx ninh gorngv taux mbuo mv duqv mangc mv faaux mueic mienh gox mienh. Mienh gox mienh naaiv, maaih ziangh hoc ninh gorngv waac yaac mv zuqc longc, maaih ziangh hoc ninh mbuo zoux sic yaac maiv nzueic bun mbuo yaac maiv, hnangv nor yaac maaih, mv baac ninh mienh gox mienh. Mbuo mouz dauh maaih norm hnoi mbuo yaac gox fih hnangv. Taux wuov norm ziangh hoc nziex mienh aengx haih nzorng mbuo fih hnangv nyei nyungc. Hnangv nor mbuo mouz dauh mienh maaih ziangh hoc mbuo haih gox nyei mbuo norm buonv-sin. Mv baac mbuo se gorngv mbuo mv oix bun gox duqv nyei mbuo nyei lingh wuonh wuov norm sin, mbuo zoix yungz jiex yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien yungz jiex mbuo maiv gox. Ninh gorngv lingh wuonh nyei gorn, ninh gorngv lingh wuonh nyei gorn se Tin-Hungh bun kaux ninh siang-ziangh jienv. Siang-ziangh jienv se weic zuqc lingh wuonh nyei gorn mbuo ziangh maengc se yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh bun mbuo ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic maiv maaih loz, yaac maiv maaih taux nyaux, maiv maaih lutc, yaac maiv maaih taux a'mangc norm fangx yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo mienh muoz doic mbuo dorh ziec Tin-Hungh nyei mbuo ih zanc mbuo haiz maaih deix ziangh hoc hnangv nyei maa ganh naaiv. Nyei maa naaiv ninh haaix zanc gorngv taux ninh gorngv, "Wuov yie, yie mv nangc oix mingh haaix, weic zuqc haaix nor naaiv gox daaih naaiv mingh haaix ndau buangh mienh yaac gox haiz nyaiv haic." Gox nyei fangx naaiv mienh maiv oix naaiv mbuo haiz nyaiv deix mienh mbuo mv oix mingh. Ninh gorngv, "Yie mv nangc oix mingh haaix wuov, cuotv liemh mbuo fu'jueiv nyei nza'hmien. Deix yie mv nangc oix bun mienh buatc yie ndongc haaix weic zuqc gox daaih mangc." Hnangv maaih deix ziangh hoc hnangv nor mbuo ganh yaac maaih norm feeling fih hnangv nyei. Mv baac yiem mbuo yungz jiex Tin-Hungh cuotv daaih naaic, mv maaih norm fiem-fingx yaac mv maaih norm a'mangc nyei fangx. Mienh muoz doic mbuo aengx mangc yiem Da'yietv Bide Sou mbuo fih hnangv nyei, mbuo aengx mangc gaax 23 wuov yiemc ninh gorngv hnangv haaix nor. Yiem naaiv mbuo buatc 23 wuov yiemc ninh gorngv taux mbuo siang-yungz jiex nyei mienh. Ninh gorngv, Meih mbuo se ganh siang-yungz jiex oc, maiv zeiz yiem haih daic nyei buonv yungz, se yiem maiv haih daic nyei buonv yungz, weic zuqc meih mbuo kaux Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei doic wuov doz ganh siang-yungz jiex. Mbuo maiv zeiz yiem, mbuo yungz mv zuqc maiv zeiz yiem haih daic nyei buonv aqv. Zinh ndaangc yie tov hnangv nor gorngv zuiz-zuiz, mienh muoz-doic, nyei maa yungz yie. Naaiv nor eix leiz saang nor, nyei maa yungz yie, nyei maa yaac daic mi'aqv. Liuz nor mbuo ganh nyanc daaih mbuo maaih mbuo nyei fu'jueiv, mbuo yungz mbuo nyei fu'jueiv cuotv daaih, manc-manc mbuo yaac daic fih hnangv nyei. Mv baac mbuo yiem Tin-Hungh yungz. Mv nzunc mbuo yiem Tin-Hungh yungz aqv, Tin-Hungh maiv daic. Mbuo yiem Tin-Hungh yungz daaih yaac yietc liuz maiv daic. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic naaiv jienv taux bun mbuo mengh baeqc taux norm dorngx, mbuo lingh wuonh maiv daic. Mbuo mouz dauh mienh haih maiv oix daic. Mbuo maiv oix daic, mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo yungz daaih, bun mbuo maiv zuqc daic da'nyeic baan zuqc daic nyei jauv. Hnangv nor naaiv jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic oix zuqc bieqc hnyouv taux mbuo nyei lingh wuonh nyei ziangh maengc. Mbuo yiem baamh mienh yungz nyei, mbuo daaih daic nyei, weic zuqc taux ziangh hoc mbuo daaih daic aqv. Gunv hnoi baac yie caux dauh mienh gorngv waac, yie gorngv, zoux haaix nyungc mbuo baamh mienh oix zuqc daic? Ninh gorngv, weic zuqc wuov zanc Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih. Liuz nor mbuo daaih zuqc daic, nzuonx benx nie. Yie gorngv, nyungc meih longc hnamv dangh meih, wuov zoux haaix nyungc Tin-Hungh yaac mv longc nqua faih zeix mbuo baamh mienh nyungc, longc stainless zeix mbuo baamh mienh daaih bun mbuo mv haih huv, yaac maiv daic nyungc. Maaih duqv nyei naaiv oc, Tin-Hungh haih zoux nyei. Zoux haaix nyungc longc nie nyei aqv? Nie naaiv benx nie mbungv, gox deix daic naaiv. Longc nqua faih fai haaix nyungc zoux daaih bun ninh maiv haih huv nyei ga'naaiv nyungc, yaac maiv haih waaic nyei ga'naaiv naaic. Tin-Hungh mv longc naaiv zoux bun mbuo. Longc nie zoux daaih hungh heic huv nyei oc, gox deix huv mi'aqv. Wuov zanc se gorngv mbuo haaix dauh hnangv yie caux wuov zanc caux Tin-Hungh caangh laangh ni hnamv daaih gorngv, Tin-Hungh meih zeix yie naaic longc nqua faih oc, fai longc stainless, zoux daaih bun yie yietc liuz hnangv nor, maiv huv, maiv daic. Mv baac longc nie zeix daaih mv baac laaix mbuo dauh doix mienh oc, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Yie hnamv daaih Tin-Hungh mengh baeqc norm dorngx, Tin-Hungh mbenc deix jauv cuotv bun longc nie zoux daaih bun mbuo haih huv siemv nyei. Nziex mingh benx nie hnangv loz, maaih hnyouv eix leiz. Longc nqua faih zoux daaih nor lauh haic oc, ziangh duqv ziex baeqv hnyangx lauh haic. Se hnangv haaix yaac baac naaiv se gorngv taux dongh mv deix nyei jauv. Liuz ninh gorngv yie naaiv, ninh gorngv mbuo mv zuqc yungz, mbuo nyei yungz nyei buonv naaic maiv daic nyei buonv nyungc, mbuo yungz daaih benx yietc liuz ziangh jienv nyei. Hnangv nor mbuo longc nqua faih se weic zuqc mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien siang-yungz jiex duqv siang-ziangh maengc. Siang-ziangh maengc mbuo yiem naaiv daaih, naaiv deix auv-laan maaih mv baac mbuo buatc Fi^lipv^poi Sou. Mbuo jangx duqv Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 20 yiemc. Liuz nor mbuo ganh doqc, mv yiemc sou ninh gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, benx Tin-Hungh nyei citizen mi'aqv. Se gorngv mbuo mangc Ang-gitv sou mbuo buatc benx Tin-Hungh nyei citizen. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 20 yiemc mbuo buatc hnangv naaic. Liuz se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei citizen naaic, mbuo yietc liuz maiv zuqc daic, yietc liuz ziangh jienv, weic zuqc Tin-Hungh maiv daic. Aeqv, ninh mbuo yungz yiem Tin-Hungh cuotv daaih, mbuo yaac maiv zuqc daic. Mbuo nyei domh mienh haih daic nyei, yungz mbuo cuotv daaih yaac haih daic fih hnangv. Mv baac mbuo yiem Tin-Hungh yungz daaih nor, mbuo maiv haih daic. Hnangv nor yietc liuz ziangh jienv wuov nyungc, mbuo oix yietc liuz hnangv nor ziangh jienv, bun ninh mv zuqc daic. Mbuo mangc nyei Da'nyeic Ko^lin^to Sou, mienh muoz-doic, yiem naaiv da'5 zaang mbuo mangc 17 yiemc. Ninh gorngv taux, ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang nyei daaih nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc njiec nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo ziangh weic Yesu nyei mienh, mbuo nyei loz-maengc naaic, mbuo buatc hnangv nor ziangh jienv naaiv, mv baac mbuo nyei loz-maengc wuov deix naaiv, dongh ih zanc mbuo ziangh jienv naaiv, maaih norm hnoi mbuo nyei loz-maengc jiex, mbuo siang-maengc aengx connect jienv aqv, benx siang nyei ziangh jienv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo cingx daaih, mbuo buatc Yesu mienh daic naaic mv nangc, nzauh nyei, nyiemv nyei, mbuo maaih leiz nyiemv nyei, mv baac mbuo mv zuqc nyiemv ndongc haaix camv. Mv baac yie gorngv taux yie ganh nyei maa naaiv, yie gorngv camv nzunc, mv baac tov gorngv nzunc, dongh ninh mv longx jienv nyei ziangh hoc, yiem jienv yie mbuo Lai Yienx nyei biauv naaic, yie nzunc nzunc mingh mangc, yie zuqc nyiemv jienv nzuonx. Mv baac yangh ninh dangx qiex mingh zoux sung nzengc ninh nyei jauv naaic, yie mv zuqc nyiemv aqv. Weic zuqc mbuo sienx gorngv ninh duqv longx nyei. Ninh yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, yie nyiemv weic haaix nyungc? Yie buatc ninh gengh kouv haic. Buatc ninh gengh kouv haic oc. Ninh maaih qiex nyei, yietc ziangh jienv nyei, mv baac maaih nzuih baengx yaac maiv haih nyanc aqv, maaih wuom yaac maiv haih hopv aqv. Mv baac ninh ziangh jienv nyei, ninh hiuv duqv longx nyei, mv baac ninh kungx diev mun hnangv. Yie korv-lienh ninh, nyiemv ninh se weic hnangv naaic. Mv baac yangh ninh dangx qiex mingh nyei ziangh hoc, yie sienx gorngv ninh duqv norm dorngx longx nyei, yie yaac mv zuqc nzauh ninh. Nzauh deix baav nyei, mbuo mv zeiz gorngv mv nzauh deix, mbuo nzauh deix nyei, mbuo domh mienh nzuonx seix ziouc. Mv baac yie sienx gorngv ninh duqv norm dorngx longx nyei naaiv, mbuo mv zuqc ba'laqc nyiemv camv cungx. Naaiv benx jienv nyei bun taux mbuo mouz dauh Yesu mienh maaih nyungc hnamv, maaih nyungc sienx fim. Mbuo cingx daaih yiem duqv jiex hnoi jiex muonz ninh gorngv taux, yiem naaiv ninh gorngv, haaix dauh duqv siang-yungz jiex caux Giduc juangc maengc ziangh wuov dauh, ninh gorngv, ninh benx siang zeix daaih nyei mienh. Mbuo mouz dauh mbuo Yesu mienh mbuo benx siang nyei mienh. Mbuo nyei hnyouv yaac siang, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo haaix dauh gorngv, o, yie nyei hnyouv naaiv, yie sienx Yesu daaih lauh haic, mv baac yie maiv haih maaih yietc nyungc haih zuangv taux Yesu mienh, fai zuangv taux Ging-Sou nyei waac, fai zuangv taux Tin-Hungh nor, mbuo ziouc tiuv, mienh muoz-doic, mbuo ziouc tiuv. Mbuo tiuv daaih bun zuangv Tin-Hungh, zuangv Ging-Sou nyei waac, zuangv Yesu. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo gengh benx siang-yungz daaih, weic zuqc mbuo siang-ziangh maengc siang-yungz daaih nyei mienh. Maiv hnangv loz-maengc aqv. Loz-maengc se ganh nyungc nyei, mienh muoz-doic. Ninh gorngv loz nyei, haih daic nyei, ninh gorngv nyei maengc, ninh gorngv daaih zanc-zanc maaih la'nyauv taux mbuo, mienh muoz-doic. Mbuo nyei loz-maengc naaiv maaih ziangh hoc la'nyauv taux mbuo. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo mienh muoz-doic hnangv nor, maaih ziangh hoc yie mv laanh mienh naaiv, yie tov nyiemc zuiz bun taux mbuo mienh muoz-doic. Maaih ziangh hoc yie muangx nyei nzung. Maaih ziangh hoc yie muangx taux mbuo mienh doqc nzung yiem ndau YouTube. Maaih ziangh hoc yie muangx Janx-Taiv nzung yiem ndau YouTube maaih nyei. Maaih ziangh hoc yie muangx nor, mborqv lorh mborqv nzox yiem ndau YouTube maaih ziex nyungc. Kuh muangx nyei. Liuz hnangv nor, yie gaav daaih mbuo mouz dauh mienh aav lamh maaih mv deix fiem-fingx. Ih zanc aengx gox daaih aengx maaih ziangh hoc aengx muangx taux kaux nyei jauv, fienx yiem jiex norm deic-bung maaih nyei jauv, zoux bun mbuo hnyouv maiv baengh orn yietc deix mv deix jauv naaiv, zoux bun mbuo muangx liuz mbuo haiz hnyouv gan naaic mingh mi'aqv. Haiz kuh muangx nyei jauv mv tengx mbuo haiz duqv njien-youh. Kuh muangx nyei jauv zoux bun mbuo hnyouv waaic. Kuh muangx nyei jauv bun mbuo haiz nzauh. Se gorngv meih muangx nzung naaiv, se gorngv mbuo muangx haaix diuh nzung naaiv, muangx liuz mbuo haiz nzung nyei qiex, OK nyei. Mv baac se gorngv mbuo aengx muangx nzung nyei eix-leiz, muangx ninh nyei waac caux jienv, mbuo muangx liuz zorqv mbuo nyei hnyouv gan Tin-Hungh wuov diuh hnyouv cuotv mi'aqv. Liuz zorqv wuov diuh nzung nyei waac caux ninh nyei eix-leiz ziangh jienv mbuo nyei hnyouv, ziangh jienv mbuo nyei nqorngv-famv, mv baengh orn yietc deix. Hnangv nor naaiv mbuo nyei loz-maengc, mbuo nyei loz-maengc, mbuo nyei loz-fiem-fingx, mbuo nyei loz-hnyouv haih ziangh zuqc hnangv nor, maiv haih tengx mbuo duqv longx yietc deix. Hnangv nor mbuo cingx zuqc yiem Yesu nyei nza'hmien, mbuo siang-yungz jiex, dongh mv deix naaiv maiv haih daaih nyauv zuqc mbuo, mienh muoz-doic. Dongh mv deix mbuo maiv haih zuqc nyauv zuqc mbuo. Gunv maaih ziangh hoc maaih muangx deix baav janx nzung, OK, muangx baac baac mi'aqv. Mbuo yaac mv zuqc dorh naaiv gu'nyuoz nzung nyei nyouz daaih corngh gorngv, o, naaiv gorngv taux haaix nyungc, naaiv deix ninh, mv dauh mienh benx diuh nzung naaiv weic haaix nyungc, ninh maaih haaix nyungc naanc zingh ninh sai baaux taux mv diuh nzung, ninh maaih haaix nyungc youh nzauh ninh sai benx cuotv diuh nzung daaih gorngv duqv ndongc naaiv nyei ndortv ndoqv fai? Mbuo mv zuqc dorh mv deix leiz daaih corngh, mv baac mbuo muangx liuz nzung ziangx mi'aqv. Weic zuqc mbuo zorqv Yesu daaih corngh yiem mbuo nyei hnyouv, zorqv Yesu daaih corngh yiem mbuo nyei maengc. Liuz naaiv se siang-ziangh maengc nyei jauv. Se gorngv loz-ziangh maengc hnangv jang mbuo gorngv jiex daaih nor nyauv haic, muangx haaix nyungc daaih an jienv mbuo nyei hnyouv aqv, la'nyauv taux mbuo nyei maengc. Naaiv kouv haic. Hnangv nor se mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc ganh longc Tin-Hungh nyei qaqv yungz jiex mbuo duqv Tin-Hungh nyei siang-ziangh maengc, dongh mv deix jauv maiv haih nyauv zuqc mbuo, mienh muoz-doic. Aamen nyei fai? Mbuo jangx jienv, mv duqv bun mv deix jauv nyauv zuqc mbuo. Se gorngv mbuo dongh mv deix jauv naaiv nyauv zuqc mbuo naaiv, mbuo maiv haih duqv Tin-Hungh nyei siang-ziangh maengc nyei orn-lorqc yiem mbuo nyei hnyouv. Mouz hnoi meih muangx liuz mv deix, meih laaix ziangx maaih dieh deix nyauv jienv mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, hnangv nor tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo mv haih tengx duqv mbuo ganh, liuz mv baac Tin-Hungh haih tengx duqv mbuo nyei. Liuz nor mbuo mangc da'nyeic joux waac, mbuo jangx jienv da'yietv joux waac mbuo buatc ninh gorngv taux nyei jauv se mbuo nyei siang-ziangh maengc yiem Ziouv Yesu Giduc gu'nyuoz nduqc nyungc benx siang-ziangh maengc yiem naaiv cuotv daaih aqv. Mv baac da'nyeic nyungc mbuo buatc ninh gorngv Yesu mienh weic Yesu maaih lamh hnamv dorngx nyei mienh. Mbuo Yesu mienh maaih lamh hnamv dorngx nyei, mienh muoz-doic. Mv gunv meih maaih haaix nyungc yiem meih nyei maengc, maaih ziex nyungc la'nyauv yiem mbuo nyei hnyouv, mv baac mbuo corc maaih lamh hnamv nyei, mienh muoz-doic. Liuz nor mbuo mangc yiemc, mbuo mangc gaax E^fe^so Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei jauv. Hnangv nor maaih lamh hnamv, mienh muoz-doic, mbuo mangc E^fe^so Sou oc, yiem, ninh gorngv taux, mbuo buatc yiem da'yietv zaang gorngv taux mbuo nyei hnamv nyei jauv. Yiem naaiv E^fe^so Sou da'yietv zaang mbuo buatc yiem 18 yiemc ninh gorngv taux, dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Yie tov Zaangc Diex koi nqoi meih mbuo nyei hnyouv nyei, ninh gorngv meih mbuo nyei hnyouv, bun meih mbuo haih hiuv duqv ninh nyei njang-laangc, hiuv duqv ninh heuc meih mbuo daaih, bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv haaix nyungc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh, wuov siou nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc. Baulo fiev fienx bun E^fe^so jiu-baang ninh gorngv, Tin-Hungh aac, mbuo hiuv duqv Baulo hnangv nor fiev deix fienx, tov mbuo hnangv a'jang doqc jiex daaih mbuo corng. Baulo fiev mv deix waac ninh daux gaux, ninh daux gaux ndaangc, daux gaux ninh gorngv tov Tin-Hungh bun ninh mbuo E^fe^so nyei hnyouv nyei m'zing haih nqoi daaih, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac wuov ndaangc nyei njang-laangc nyei jauv, haih mbuo duqv zipv nyungc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, maaih deix ziangh hoc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo nangc gunv taux wuov ndaangc nyei njang-laangc maaih haaix nyungc bun mbuo, mbuo nangc gunv. Sueih binc ziangh oc, duqv yaac longx, maiv duqv yaac longx. Da'faanh duqv bieqc tin-dorngh guoqv mi'aqv, wuov deix fuqv-loqc duqv yaac se ok nyei, maiv duqv yaac ok nyei nyungc. Mbuo hnamv hnangv nor, mouz dauh mienh hnangv nor hnamv mbuo Yesu mienh. Mv baac maaih deix maiv zeiz hnangv naaic hnamv oc, mienh muoz-doic. Maaih deix ninh mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx Yesu. Maaih deix ninh gorngv, Yie taux tin-dorngh guoqv yie za'gengh oix zuqc duqv Tin-Hungh nyei fuqv, yie za'gengh oix zuqc duqv longx nyei wuov nyungc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo buatc naaiv norm eix leiz se yie gorngv naaiv, yie gorngv maaih i nyungc-nyungc zeiv bun mbuo muangx. Yiem naaiv presentation maaih. Da'yietv nyungc, mbuo buatc Mose. Mose naaic ninh sienx Tin-Hungh, ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei, sienx longx nzengc hnyouv. Tin-Hungh mbuox ninh nyei jauv nyungc-nyungc ninh ei jienv zoux, heuc ninh mv gunv mingh ndongc haaix aqc, mingh I^yipv Deic-Bung dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv, ninh yaac zuqc laengz zoux. Ninh mv baac ninh mv duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, mv baac mbuo hiuv duqv taux Yesu aav lamh deix zuqc ninh mbuo zorqv nyei ziangh hoc, mbuo buatc Mose hinc cuotv daaih nyei njang-laangc. Mbopv baeqc nyei oc, zaeng daaih zaeng nyei. Ih zanc Bide buatc maaih da'nyeic dauh haaix dauh? E^li^yaa. E^li^yaa siouc kouv diev, ziex ngungh ngorc hnaangx, ziex nzunc ziex hlaax nyieqc nyei. Noyaa zuqc ndaam ga'naaiv mingh uix ninh. Noyaa zuqc dorh wuom mingh bun ninh. Ndongc naaiv diev. Liuz mbuo buatc Ziouv Yesu hinc cuotv norm ziangh hoc maaih mv deix i dauh mienh buatc hinc cuotv daaih caux Yesu souv jienv mbuo gorngv waac. Taux naaic, taux Yesu zuqc buangh nyei jauv, ninh mbuo yiem gorngv waac nyei ziangh hoc, Bide se buatc ninh mbuo buo dauh liemh Ziouv Yesu oc, buatc zaeng daaih zaeng, buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc nyei naaic cuotv daaih. Bide cingx daaih hnamv deix, O, Ziouv Yesu aah, yie mbuo yiem naaiv mv baac longx haic. Meih yiem naaic ndongc naaic longx oc. Buatc Ziouv Yesu caux Mose caux E^li^yaa, buatc ninh mbuo yiem naaic ndongc naaic longx, buatc naaic zaeng daaih zaeng nyei, mv baac Bide kungx hnamv taux baamh gen nyei jauv. Bide gorngv, Ziouv Yesu aah, yiem naaic naaic buatc longx nyei naaic, mv baac yie mbuo gomv buo norm biauv yiem naaiv baamh gen, bun norm Mose, bun norm E^li^yaa, bun norm Yesu oc. Bide la'kuqv mv jangx gorngv gomv norm bun yie ganh, mv jangx. Ninh gorngv gomv buo norm biauv, bun norm E^li^yaa, bun norm Mose, bun norm Yesu. Mv baac Tin-Hungh mv zipv ninh nyei waac. Tin-Hungh mv zipv ninh nyei waac liuz, se naaic mv buatc mi'aqv oc, mingh mi'aqv. Hnangv nor mbuo buatc Tin-Hungh laengz nyei njang-laangc, za'gengh muangx jienv zoux. Mose mbuo, E^li^yaa mbuo za'gengh muangx jienv zoux, weic zuqc ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh za'gengh oix duqv norm njang-laangc nyungc. Ninh mbuo cingx daaih ndongc haaix kouv ninh laengz diev. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo yaac zuqc maaih norm fiem-fingx, mbuo yaac zuqc maaih mv dingc hnyouv, mbuo za'gengh ei jienv zoux weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei waac mbuo za'gengh duqv nyei nyungc, mbuo za'gengh mingh taux wuov. Tin-Hungh gengh bun mbuo hnangv ih zanc mbuo doqc naaiv norm E^fe^so sou ninh gorngv taux bun mbuo za'gengh duqv ninh norm njang-laangc. Ninh gorngv, Baulo gorngv, Tov Tin-Hungh koi nqoi wuov jiu-baang doic nyei hnyouv nyei m'zing. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo nyei hnyouv nyei m'zing haih mangc buatc dongh mbuo nyei m'zing mangc mv buatc nyei jauv. Mv baac mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc nyei jauv, mbuo nyei hnyouv mv nangc mangc naaic. Mv baac mbuo nyei hnyouv ndongc haaix yaac mangc buatc dongh wuov mbuo mv buatc jiex nyei jauv naaic. Mienh muoz-doic, mbuo nyei hnyouv nyei m'zing, mbuo haih mangc duqv taux tin-dorngh guoqv nyei. Se gorngv mbuo maaih hnyouv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuo ih zanc yiem haaix norm deic-bung daaih, mbuo nyei m'zing naaic, hnyouv nyei m'zing mbuo haih mangc duqv buatc norm deic-bung, dongh mbuo mv gaengh duqv yiem mbuo loz deic-bung cuotv daaih nyei mienh, mbuo mv gaengh duqv nzuonx mingh mangc yietc dangh nor, mbuo nyei hnyouv nyei m'zing hnangv haaix. Haaix zanc yaac mangc jienv wuov norm fangx, dongh mbuo nyei loz-laangz wuov norm fangx mbuo daaih buatc jienv hnangv wuov. Hnangv liuz mbuo nyei sienx Yesu mienh, mbuo maiv gaengh taux jiex tin-dorngh, mv baac Ging-Sou ninh haaix zanc gorngv jienv tin-dorngh jauv bun mbuo muangx jienv. Liuz nor bun mbuo nyei hnyouv m'zing haih mangc duqv buatc tin-dorngh guoqv ndongc haaix nyei orn-lorqc, ndongc haaix nyei njang-laangc haih bun taux mbuo Yesu mienh, mbuo duqv zipv. Naaiv bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei mienh muoz-doic. Mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv la'guaih muangx mienh caux naaiv gorngv deix baav liuz ziangx mi'aqv. Mbuo maiv haih duqv zipv yietc nyungc, maiv zeiz hnangv naaic mienh muoz-doic, za'gengh duqv zipv nyei Tin-Hungh nyei waac mbuox taux mbuo, heuc taux mbuo. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv maaih deix mbuo duqv zoux hlo nyei oc, maaih deix mbuo yaac benx nyei, maaih deix mbuo yaac maaih njang-laangc nyei, gorngv waac mienh yaac muangx oc, gorngv haaix nyungc yaac haih duqv nyungc. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh, se aqc nyei. Mbuo jangx duqv Matv^taai Sou, naaiv presentation yaac mv maaih, 16 zaang, 26 yiemc. Dongh yiem Ging-Sou ninh gorngv taux, se gorngv meih duqv nzengc lungh ndiev nyungc-nyungc mv baac meih bungx ndortv Tin-Hungh nor, meih mv duqv yietc nyungc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix bun mbuo maaih Tin-Hungh, mv zeiz mbuo duqv njien-youh orqc. Maaih deix mbuo mv zeiz naaiv. Hnangv mbuo maaih ziex dauh hnangv gorngv mbuo hoqc jiex, duqv master degree ni, doctor degree ni, PhD ni, haaix nyungc. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyungc, dongh mv deix degree naaiv, tin-haaix mbuo haaix zanc ziangx ziangx mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc haah, lingh wuonh nyei ziangh maengc. Hnangv nor naaiv maaih eix leiz nyei yiem naaiv baamh gen douc baav hnangv. Mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo zuqc maaih tin-dorngh guoqv nyei eix leiz nyei njang-laangc, dongh mbuo maaih lamh hnamv norm-norm dorngx, mbuo zuqc maaih nyungc yiem wuov Tin-Hungh wuov. Yesu mienh hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun mbuo duqv siou nyei jaa-dingh ndongc haaix longx. Mienh muoz-doic, mbuo buatc ih zanc yiem naaiv deic-bung naaiv maaih o mienh muoz-doic, mbuo buatc maaih hnangv gorngv taux maaih deix mienh ninh California naaic, ninh mbuo biauv naaic hlo gorx, jaa-dingh jaa-dorngx hlo gorx, biauv ndongc haaix nzueic yaac maaih. Mbuo yiem naaiv Oregon ninh yaac maaih, maaih mienh gengh butv zoih haic, benx haic, ndongc haaix longx yaac maaih. Biauv zoux daaih ndongc haaix nzueic gu'nyuoz, nqenx ndongc haaix longx yaac maaih nyei, mienh muoz-doic. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nor, mv deix jauv naaiv mbuo maaih eix leiz taux mbuo nyei, zuov mbuo gox deix hnangv. Yie jangx zuqc maaih dauh janx ninh gorngv taux mbuo baamh mienh naaiv maaiz biauv hnangv nor. Mbuo nyei faah da'lengh hnyangx nyei ziangh hoc mbuo maaiz biauv hnangv nor, mbuo maaiz buo qongx fai aengx zoqc buo qongx fai biei qongx fai biaa qongx, se gorngv juqv siec qongx mbuo gauh a'hneiv. Se gorngv mbuo buangv 60, se gorngv mbuo buangv 60 nor, mbuo gorngv, o, mv nzunc yie maaiz guangc aqv, biauv qongx jangv naaiv yie guangc, yie maaiz i qongx hnangv nyungc. Liuz se gorngv meih aengx jiex mingh maaiz da'faam wuov nzunc biauv hnangv, nqa'haav laai nzunc hnangv mbuo maaiz yietc qongx hnangv, maaiz daaih gaux yie ganh bueix hnangv. Ih gu'nyuoz bueix jienv yie ganh daaih mv zuqc fioux oc, yaac mv zuqc sortv, daaih bueix jienv duqv mi'aqv. Hnangv naaiv baamh gen naaiv maaih ziangh hoc mbuo hnangv nor, mv zuqc ziangx mi'aqv. Lunx nyei ziangh hoc nor mbuo mv hnamv taux Tin-Hungh nor, juqv qongx, siec qongx biauv, OK, yaauc haic, a'hneiv haic. Mv baac gox deix nor mbuo gorngv mv oix fioux benx aqv. Juqv siec qongx mbuo maaih aqv, maaiz i qongx hnangv. Mv baac aengx jiex mingh wuov nzunc hnoi nor, maaiz yietc qongx hnangv, mv fioux aqv, bueix jienv duqv aqv. Haaix dauh tengx mbuo fioux? Mv hiuv, nangh nzung tengx mbuo fioux yaac longx nyei, mbuo mienh muoz-doic. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh naaiv, mienh muoz-doic, mbuo lingh wuonh naaiv se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh naaiv, dongh norm hnamv nyei jauv naaiv, Tin-Hungh bun daaih ninh yiem Lorqc Yaangh Sou ninh gorngv taux longc jiem longc nyaanh ceix daaih naaiv weic zuqc gauh jaaix jiex jiem nyaanh. Mv baac Tin-Hungh bun Yo^han buatc, se bun mbuo baamh mienh hiuv duqv gorngv baamh gen nyei jaax-zinh jaaix se jiem nyaanh jaaix jiex. Bun mbuo hiuv duqv hnangv naaic, mv baac gauh jaaix jiex tin-dorngh, gauh jaaix jiex jiem nyaanh dongh mbuo maaih naaiv baamh gen nyei ga'naaiv. Mienh muoz-doic naaiv, mbuo Yesu mienh maaih lamh hnamv. Mbuo Yesu mienh mbuo hnamv norm dorngx, mbuo hnamv diuc jauv, mbuo maaih lamh hnamv se weic naaiv hnangv nor mbuo bungx laangc nyei sienx Tin-Hungh. Mv gunv naaic yiem naaiv baamh gen mbuo jomc deix, kouv deix, maaih deix naanc zingh nyei ziex nyungc nzaic zingh. Mv baac dongh naaiv deix jauv naaiv mbuo sienx longx nyei Tin-Hungh mv piatv, mienh muoz-doic. Mbuo za'gengh duqv naaiv Tin-Hungh nyei waac oix bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo sienx Yesu naaiv maiv piatv taux deix jauv mbuo za'gengh duqv nyei. Tin-Hungh mbuox mengh mbuo gengh maaih, mbuo sienx longx Tin-Hungh gengh bun mbuo nyei nyungc. Mbuo mangc yiem Lomaa Sou da'8 zaang 30 yiemc. Da'8 zaang 30 yiemc ninh gorngv Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv wuov deix ninh yaac heuc daaih, heuc daaih wuov deix ninh gorngv ninh yaac bun caux ninh horpc hnyouv, dongh duqv caux ninh horpc hnyouv wuov deix yaac bun ninh mbuo maaih njang-laangc. O mienh muoz-doic, norm dorngx haaix tengx duqv yie camv nyei, mienh muoz-doic. Yie ganh naaiv yiem naaiv baamh gen naaiv yie mv maaih haaix nyungc njang-laangc, mienh muoz-doic. Degree yaac mv maaih, cong-mengh haaix nyungc yaac mv maaih, mv maaih haaix nyungc eix leiz bun taux haaix dauh. Mv gunv haaix nor ganh nyei biauv zong zungv haiz mv maaih njang-laangc bun taux mbuo biauv zong mienh naaiv. Liuz mbuo hnamv taux baamh gen nyei jauv mbuo hnangv nor, mv baac mbuo taux tin-dorngh guoqv nyei ziangh hoc hnangv haaix nor, Tin-Hungh bun mbuo maaih njang-laangc oc. Tin-Hungh bun mbuo duqv longx, duqv longx haic nyungc ga'naaiv njang-laangc bun mbuo duqv zipv naaiv. Yesu mienh hnamv nyei jauv se oix zuqc hnangv nor. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mv gunv meih maaih njang-laangc ndongc haaix, fai meih mv maaih yietc deix njang-laangc, gunv baamh gen mienh taaih meih, fai baamh gen mienh mangc zanc meih, hnangv haaix nor yaac baac, mbuo duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Taux wuov Tin-Hungh bun wuov norm njang-laangc mbuo, wuov norm ziangh hoc mbuo jangx duqv, mbuo za'gengh duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc wuov zanc aqv. Yie jangx zuqc, mbuo buatc jangx zuqc Lugaa Sou, Laa^saa^latv, Laa^saa^lo, Laa^saa^lo fai Laa^saa^latv fai, ninh benx dauh doh naanc nyei mienh, mienh jomc mienh, mv maaih hmuangv doic, mingh tengx butv-zoih mienh tov nyanc tov hopv, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Butv-zoih mienh yaac maaih yungz jienv juv nyei ziangh hoc, ninh mingh taux yiem butv-zoih mienh hnangv dieh ndiev tov nyanc nyei ziangh hoc, juv ninh butv faang daaih nyei ziangh hoc, maaih naanx maaih mun, juv yaac daaih mbiec ninh nyei faang, ninh gengh kouv haic. Mv baac taux ninh nzuonx seix nyei ziangh hoc, weic zuqc ninh hiuv Tin-Hungh, nzuonx seix nyei ziangh hoc ninh mingh haaix, ninh mingh zueiz jienv Aa^laa^mbaa^ham. Aa^laa^mbaa^ham se gorngv taux beiv taux Tin-Hungh nyungc. Ninh zueiz jienv Aa^laa^mbaa^ham nyei la'kuotv. Liuz mangc buatc maaih dauh mienh yiem baamh gen benx butv-zoih mienh, dongh ninh yiem ninh nyei biauv hnoi-hnoi Laa^saa^latv tov nyanc tov hopv, ninh hnoi-hnoi zuqv ciou dunc duqv nyanc beuv hopv nquin nyungc horngh. Mv dauh mienh, dongh mv dauh butv-zoih mienh mangc buatc Laa^saa^latv zueiz jienv gu'nguaaic Tin-Hungh nyei nza'hmien. Laa^saa^latv yaac mangc buatc dongh dauh butv-zoih mienh yiem ga'ndiev kouv haic nyei dorngx. Mv baac Laa^saa^latv yaac mv gorngv nyungc. Mv baac butv-zoih mienh ninh gorngv, Aa^laa^mbaa^ham ong aah! Tov meih bun Laa^saa^lo fai Laa^saa^latv coqv deix wuom daaih naetv jienv nyei mbietc gaax bun yie kuh yiem deix, bun deix ninh nyei orn-lorqc yie. Laa^mbaa^ham gorngv, Fun aah, mv siaauc aqv. Laa^saa^latv yaac maiv haih mingh meih naaic. Meih yaac maiv haih mingh ninh wuov, weic zuqc mbu'ndongx maaih maanc zungx nyei zuonx nqaeqv jienv. Liuz ninh gorngv, Se gorngv hnangv nor nyungc, tov nzuonx mingh mbuox nyei biaa dauh gormx duqv daaih yie mv diuh jauv, gengh kouv haic. Laa^mbaa^ham gorngv, Gunv aah, baamh gen wuov maaih Mose nyei leiz, maaih ziex nyungc leiz yiem wuov zunh Tin-Hungh douc waac nyei mienh. Muangx ninh mbuo duqv, Laa^saa^latv maiv zuqc daaux sin nzuonx. Hnangv nor mbuo cingx daaih buatc mv norm maaih fangx zeiv cuotv daaih. Mbuo buatc daic mingh nyei mienh maiv nzuonx aqv. Ninh maiv nzuonx daaih mbuox mbuo muoz-doic gorngv, O, yie yiem ndaangc njien-youh haic oc. Yie maaih haaix nyungc ndongc haaix, maiv daaux sin daaih mbuox mbuo. Mv baac yie naaiv baamh gen maaih Ging-Sou mbuox mbuo, gorngv taux duqv longx nyei jauv, za'gengh duqv longx nyei nyungc. Naaiv mbuo nyei sienx fim, mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Se weic naaiv mbuo duqv haiz mv deix Ging-Sou nyei waac tengx mbuo maaih lamh hnamv nyei nyungc, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo maaih lamh hnamv se weic Tin-Hungh nyei waac mbuo bungx laangc nyei. Ih zanc mbuo naaiv baamh gen naaiv doh naanc deix, maaih deix mbuo zuqc kouv deix. Liuz mv baac mbuo duqv longx nyei, mienh muoz-doic, mbuo mangc yiem Hipv^lu Sou fih hnangv nyei. Mbuo buatc Hipv^lu Sou, mbuo buatc ndaauv deix nyei yiem 11 zaang gorngv taux, 11 zaang yiem da'yietv yiemc mingh, ninh gorngv taux mbuo nyei sienx fim. Sienx fim se dongh mbuo mangc mv buatc nyei jauv, mienh muoz-doic. Mangc mv buatc nyei jauv naaiv za'gengh maaih nyei nyungc sienx dingc, mbuo za'gengh maaih nyei. Ninh gorngv sienx fim se sienx dingc, mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh oix duqv, yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Ninh gorngv, loz-hnoi nyei mienh maaih sienx fim duqv taux Tin-Hungh a'hneiv, duqv Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo maaih sienx fim. Mbuo cingx daaih mengh baeqc Tin-Hungh kungx gorngv cuotv waac, ninh hnangv ziouc ceix cuotv maanc muotc daaih. Ninh gorngv, hnangv naaic mangc duqv buatc nyei se yiem mangc maiv buatc nyei zeix cuotv daaih oc. Dorh ziec Tin-Hungh, mbuo ih zanc ndorm zinh nzunc hmuangx mbuo mangc duqv buatc mv deix jauv se yiem wuov mangc maiv buatc wuov dauh Ziouv zeix cuotv daaih. Hnangv nor mbuo buatc ih zanc mv deix jauv naaiv, mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, O, Tin-Hungh zeix daaih, dongh mangc mv buatc wuov dauh Ziouv zeix cuotv daaih. Hnangv nor naaiv mbuo nyei sienx fim, sienx fim se dongh mbuo mangc maiv buatc nyei jauv. Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo funx dingc gorngv za'gengh maaih nyei nyungc, mienh muoz-doic, naaiv jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic. Liuz nor hnangv nor ninh gorngv naaiv deix sic se bun mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx nyei jauv. Bun Yesu mienh maaih lamh hnamv dorngx nyei jauv. Ninh gorngv mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh yaac bun Tin-Hungh a'hneiv taux mbuo nyei maengc. Mbuo a'hneiv taux mbuo ganh nyei maengc ni, mbuo bun Tin-Hungh a'hneiv taux mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc mbuo a'hneiv taux mbuo nyei maengc hnangv, mbuo yaac mv duqv Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo zuqc bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo maengc. Ninh gorngv loz-hnoi mienh yiem sienx fim se sienx gorngv Me^si^yaa oix daaih, ninh za'gengh daaih. Weic zuqc loz-hnoi nyei mienh sienx hnangv nor, ninh mbuo yaac mv nangc sienx gorngv hnangv nor, mv baac ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo sienx dingc gorngv Me^si^yaa daaih. Me^si^yaa maaih norm hnoi ninh daaih, zuov jienv Me^si^yaa daaih oix mbuox taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh oix duqv haaix nyungc longx. Ninh mbuo gengh ziepc zuoqv zuov gau, nqa'haav gengh daaih. Ninh mbuo yaac za'gengh, ninh mbuo goiv hnyouv sienx daaih za'gengh duqv longx nyei, mv baac maaih camv nyei yaac mv sienx Yesu benx Me^si^yaa. Hnangv nor dongh ninh mbuo maiv sienx wuov deix, ninh mbuo yaac mv haih duqv aqv. Liuz nor gorngv mbuo sienx nyei aqv, fai Yesu aengx oix daaih zipv sienx ninh nyei mienh bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo sienx nyei fai ih zanc? Yesu ninh gorngv, taux ziangh hoc yie daaih, da'nyeic nzunc daaih nyei ziangh hoc, yie daaih zipv taux dongh sienx yie wuov deix mienh duqv bieqc orn-lorqc nyei kuinx. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo sienx, mbuo yaac zuqc hnangv dongh deix Hipv^lu Sou gorngv nor, mbuo zuqc sienx dingc gorngv manc-manc nqa'haav hingv mbuo za'gengh duqv longx nyei. Mbuo Yesu mienh mbuo daaih sienx se weic mbuo hnamv nqa'haav hingv nyei jauv. Liuz hnangv ih zanc nor bun taux mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo ih hnoi mbuo mienh muoz-doic haaix dauh gorngv, o, yie haiz oix sienx nyei, yie mv gaengh duqv zipv taux Tin-Hungh zoix yungz, bun yie zoix yungz jiex nyei siang-ziangh maengc. Se gorngv mbuo haaix dauh gorngv, o, yie mbenc nzoih ih hnoi, yie oix ganh zoix yungz jiex, jiex wuom nyei leiz, naaiv maaih wuom nyei oc, oix jiex wuom nyei leiz gunv bungx laangc nyei mbuox, liuz mbuo mv zuqc nyaiv. Se gorngv haaix dauh gorngv, o, yie sienx liuz aqv, zoix yungz liuz aqv, mv baac yie haiz mv maaih naaiv deix sienx fim naaiv nyungc, tov tengx daux gaux nor. Dangh maaih mienh cuotv daaih tengx mbuo daux gaux nyei, gunv leiz-baaix dauh mienh tengx mbuo daux gaux. Se gorngv mbuo qiemx zuqc mbuo cuotv daaih, za'gengh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh bun mbuo duqv zipv nyei. Mienh muoz-doic, maaih buo joux nzutv norm waac bun mbuo mienh muoz-doic mbuo jangx jienv. Da'yietv joux ninh gorngv, Yesu mienh duqv maaih nyei siang-ziangh maengc yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo maaih siang-ziangh maengc yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz se weic zuqc Giduc bun nyei siang-ziangh maengc mbuo. Ninh gorngv, da'nyeic joux waac ninh gorngv, siang-ziangh maengc bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei jauv. Siang-ziangh maengc bun mbuo maaih lamh hnamv, mienh muoz-doic. Liuz mbuo da'faam joux ninh gorngv, Yesu mienh yiem haaix daic nyei wuonh ganh siang-yungz jiex. Mbuo se gorngv mbuo nyei wuonh ganh siang-yungz jiex nyei wuonh aeqv, gunv meih yiem haaix tov zuiz, yiem haaix daic mv benx haaix nyungc. Mbuo buatc hnangv nor tov zuiz, wuonh loh buoqc zaangc nyei jauv. Se gorngv daic, zuqc maaih mienh tengx mbuo nzaaux sin. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, gunv maaih mienh tengx meih nzaaux fai mv nzaaux, meih daaih njiec ndau. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh benx siang nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo mv zuqc nzaaux, benx siang daaih. Hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haaix dauh gorngv, o, yie qiemx zuqc nyei dongh deix zungv yie duqv nzoih mi'aqv, mv baac yie haiz qiemx zuqc daux gaux weic yie nyei buonv-sin nyei baengc ni, weic zuqc yie tengx yie nyei sienx fim haih hnangv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo cuotv oc, cuotv daaih tengx daux gaux. Nor naaiv yie ganh tov daux gaux nzunc liuz. O yie mbuo cien oix longc Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem deix mienh muoz-doic nyei hnyouv ih hnoi daaih naaiv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh daaih weic fu-sux meih, taaih meih, yaac muangx meih Ziouv nyei waac. Tov meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun deix mienh muoz-doic ih hnoi nzuonx mingh duqv meih Ziouv nyei siang-ziangh maengc, duqv meih Ziouv nyei njien-youh, yaac maaih lamh hnamv dorngx yiem meih Ziouv Yesu nza'hmien weic zuqc meih nyei Ziouv nyei Tin-Hungh, Yesu Giduc nyei Ging-Sou nor mbuox mengh yie mbuo. O laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Naaiv deix waac se bingx jienv daaih ziex cin ziex doic ninh geh naaiv, mv baac ih zanc meih Ziouv Yesu cuotv seix daaih weic bun meih gong-zoh fiev cuotv deix mbiaangx yaangh nyei waac bun yie mbuo hiuv duqv dingc. Meih Ziouv Tin-Hungh mbenc nzoih bun yie mbuo sienx nyei mienh haih duqv ziex nyungc nyei njang-laangc yiem meih Ziouv Yesu nza'hmien. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv ih hnoi fungx deix waac caux deix mienh muoz-doic an meih Ziouv Yesu Giduc nza'hmien. Dor-ziec deix Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen.